Эртте-эртте бир элде бир жарлы къатынны бир жангыз жашчыгъы болгъанды. Ол къатынны бла жашчыкъны юйлеринде бир гоппан будайдан башха мюрзеулери болмагъанды. Жашчыкъны анасы, будайчыгъын да берип, жашын тирменнге жибергенди. «Къайда да, жашым, – дегенди, – кёсе болгъан тирменнге барма». «Ахшы, анам, бир да кёсе болгъан тирменнге кирмем», – деп сёз береди жашчыкъ. Жашчыкъ, будайчыкъны да улакъ къапчыкъ бла къолтукъ тюбюне салып, тирменнге жортуп кетди. Тирменле бойнуна жетип, энди бу тирменнге кирейим дегенлей, тирменни аллына бир эрши кёсе чыгъып къалады. Жашчыкъ, аны кёргенлей, терк-терк атлап, алайдан озуп тебиреди. «Жашчыкъ, къайры бараса?» – деп сорду кёсе. «Унуму тирменде тартыргъа», – деди жашчыкъ. «Да мени тирменим бош турады, анда нек тартмайса?» – деди кёсе. «Угъай, анам кёсе болгъан тирменде тартма дегенди», – деп жууаплады жашчыкъ. Кёсе, терк окъуна къысха жол бла чабып, жашчыкъдан эсе алгъа жетип, экинчи тирменни аллында сюелди. Жашчыкъ, былайда да кёсе сюелгенин кёрюп, арлакъгъа озуп тебиреди. «Жашчыкъ, къайры бараса?» – деп сорду биягъы кёсе. «Унуму тирменде тартыргъа», – деди жашчыкъ. «Мени тирменим бошду, анда тарт», – деди кёсе. «Угъай, анам кёсе болгъан тирменде тартма дегенди, сени тирменингде тартырыкъ тюйюлме», – деди жашчыкъ. Биягъы кёсе, къысха жолну жашчыкъдан алгъа жетип, тирменни аллында сюелди. Жашчыкъ, кёсени кёрюп, арлакъгъа кетип тебиреди. «Жашчыкъ, къайры бараса?» – деп сорду кёсе. «Унуму тирменде тартыргъа», – деп жууаплады жашчыкъ. «Мени тирменим бошду, анда тарт», – деди кёсе. «Угъай, анам кёсе болгъан тирменде тартма дегенди, сени тирменингде тартырыкъ тюйюлме», – деди жашчыкъ. «Да, ахшы улан, мында кёсе болмагъан тирмен жокъду, сора сен къайсы тирменде тартырыкъса?» «Алай эсе, ол бек алгъа кёрген тирмениме барайым. Баям, барысындан да ол мажалыракъ болур», – деп, жашчыкъ артха айланып кетди. Биягъы кёсе, жашдан алгъа жетип, тирменни аллында сюелип тура эди. «Жашчыкъ, тирменнгеми келесе?» – деди кёсе. «Хау, тирменнге келеме». «Да ананг а не айтыр, мени тирменимде тартсанг?» «Да айтып не айтырыкъды? Мында кёсе болмагъан тирмен жокъду сора». «Алайды, жашчыкъ, алайды. Кел, мени тирменимде тарт», – деп чакъырды кёсе. Будайчыкъны тирмен кюфге къуйдула. Тирмен ташла, тыхар-мухур этип, тёгерек бурула башладыла. Тирмен къакъгъыч да, къагъып-къагъып, будай бюртюкчюклени кюфден тирмен ташны тешигине тюшюре башлады. Кёп бармай, гоппан бла бир будай ариу акъ ун болуп чыкъды. Жашчыкъ аны къапчыгъына къуяргъа умут этгенлей, кёсе: «Тутчу, унунг иги ун болгъан эсе, бир кёрейим», – деп, ундан уучуна алып, тюкюрюк мул этип кёрдю. «Асыры къаты болду, кёрейим», – деп, суучукъ къуйду. «Асыры хыра болду, кёрейим», – деп, ундан къошду. Алай эте, бютеу унчукъну суу бла къатышдырып, тылы этди да бошады. «Энди бу тылыны кётюрюпмю айланлыкъса юйюнге, ётмек этейик да, былайда сыгын отда биширейик», – деди кёсе. Жашчыкъ, тылыны ётмек эте туруп да, ётмекни таба бла отха сала туруп да, бир сёз айтмай, къарап турду. Кёсе ётмек этерге, аны биширирге да уста адам кёрейим. Аны къолу аш этерге тап жарашханын, аны усталыгъын жашчыкъ бек жаратды. Аны себепли, ётмек бишгинчи, жашчыкъ, аузун ачып, сёз айтмазгъа кесине борч алды да, ол борчун бузмай толтурду. Ётмек бише башлагъаны аны ариу ийисинден билине башлады. Кёсе табаны ачып къарады. Къараса, ётмек, къып-къызыл бишип, адам кёзюн алмазча ариу зат болуп тура эди. Ол ариу бишген, аламат ийис этген ётмек адамны аууз сууларын келтире эди. Бишген ётмекни жашчыкъ сермеп алып, къолтукъгъа уруп, юйге кетерге башлады. «Тохта, иги жаш, — дегенни айтды кёсе. — Бу иги ётмекден манга да юлюшюмю бер». «Не юлюш берликме санга?» — деди жаш. «Да мен санга керексизгеми ётмек этип кюрешгенме?» «Ким тилеген эди да сенден ётмек эт деп?» «Ахшы, алай эсе, ётмекни былай сал. Экибизден ким тап ётюрюк айталса, ётмек аныкъы болургъа», — деди кёсе. «Болсун, алгъа сен айт», — деди жашчыкъ. «Мен, — деди кёсе, — бу сен кёрген тирменимде бир кечеге 100 арба будайны тартып чыкъгъан кечелерим болгъанды». «Ол ётюрюкмюдю? — деп кюлдю жашчыкъ. — Энди кезиу мениди. Жаз башында, хар ким да акъ тереклени ариулагъан заманда, бизни хоншубуз да тереклени бутакъларын жукъарта тебиреди. Мен уручукъ къазып, ол акъ терек бутакъны орнатдым. Суучукъ къуя, суучукъ къуя, ол терекни ёсдюрюп, уллу этдим. Ол, ёсе-ёсе кетип, кёкге жетди. Терегими кёкге жетгенин билип, кесими да ары чыгъарыгъым келди. Терек сыйдам эди. Не къол бла тутар, неда аякъ салыр жери жокъ эди. Не амал этип чыгъаргъа бир да билмедим. Сора эсиме бир зат тюшдю. Эсиме тюшгени неди десенг: барып, гюрбежиден ат туякъладан чыгъарылгъан нал чюйлени жыйып келип, аланы уруп, терекге алай минерге керексе. Ишни болжалгъа салмай, мен гюрбежиге бардым. Жерге атылып тургъан эски чюйлени хуржунларыма жыйдым да, терек бла кёкге чыкъдым. Кёкге чыкъгъан да алай тынч тюйюлдю. Къыйын болса да, мен кёкге чыкъдым. Ой, чыкъсанг а аллайгъа чыкъ! Тёп-тёгерек, кёз тутхан къадарда, адамны басдыргъан будай тенгиз чайкъалгъанча чайкъала тура эди. Мен биргеме оракъ да ала чыкъгъан эм да, мычымай будай оруп башладым. Ма энди арый ушайма да деген заманда, аллымдан бир тюлкючюк чыгъып, менден къачып башлады. Алайлай оракъны ызындан жибердим да, барып, арт аягъына оракъ сапны бауу чырмашды да, жарлы тюлкю, этер амал тапмай, оракъ ора башлады. Оракъ оруп, мен гысты къысып, кюн ортагъа дери ишледик. Къарап-къарагъынчы, ол уллу ёзен гыстыдан толду. Энди бу тюлкю да бир солусун деп, тюлкюню солургъа бошладым. Къарасам, тюлкю къачып барады. «Аха, алаймыды этеринг?» — деп, биягъы оракъны ызындан сызып жибердим да, барып, биягъы арт аягъына оракъ бау чырмашды. Тюлкю оракъ оруп башлады. Мен да, гысты къысып, тюлкюню ызындан къысха барама. Алай бла ол уллу ёзенни хазнасын къоймай, бошай кетгенде, тюлкючюкню ичи кюйюп ёлдю. Тюлкюню неден ёлгенин билир ючюн, мен аны ичин жардым. Ичин жарып къарагъанымда, тюлкюню къарнында бир къагъыт. О, ма ол къагъытда уа: «Кёсе, ётмек жашха къалады», — деп жазылып тура эди». Жашчыкъ, ётмекни къолтукъгъа уруп, кетип башлады. «Шо Аллах ючюн бир къапдыр», — деп тиледи кёсе. «Жанынг чыкъса да къапдырмаз эм», — деди жашчыкъ. «Ананг ёлмесин, шо эки шай багъасы ётмек сат», — деп жалынды кёсе. «Бер эки шайынгы», — деди жашчыкъ. «Эки шайны юйде берирме, шёндю жанымда ахчам жокъду», — деди биягъы хыйлачы. Жашчыкъ, эки шай багъасы ётмек кесип, кёсеге берди. Къалгъанын а юйге алып кетди. Жашчыкъ къыйырындан кесилген ётмекни юйге алып келгенде, анасы: «Ётмекни жартысы къайдады?» — деп сорду. «Кёсеге эки шай багъасы сатханма», — деди жашчыкъ. «Къайдады кёсе берген эки шайынг?» — деди жашчыкъны анасы. «Кёсе юйде берирге айтханды», — деди жаш. «Барып, бусагъатдан алып кел», — деп, жашчыкъны кёсени юйюне жиберди анасы. Жашчыкъ кёсени арбазына келгенде, кёсени къатыны юзгелеле жыя тура эди. «Кёсе юйдемиди?» — деп сорду жашчыкъ. «Юйдеди. Не этесе кёсени?» — деп сорду къатын. «Эки шай берлик эди да, аны алыргъа келгенме». «Ой, харип, кёсени къайгъысы сени эки шайынг тюйюлдю. Ол ёле турады», — деди кёсени къатыны. «Ай, таланнга, ёле тура эсе, жарлы кёсени кёре кетейим», — деп, жашчыкъ юйге кирди. Кёсе жатып, жан бере тура эди. Жашчыкъ аны къоюп кеталмады. Кёсени къатыны жашчыкъгъа: «Бар да, маржа, бу жарлы кёсе имансыз жан алып кетгинчи, бир эфенди чакъырып кел», — дегенни айтды. «Да сиз манга берирге 2 шайыгъыз жокъду, сора эфендиге берирге акъчаны къайдан табарыкъсыз?» — деп сорду жашчыкъ. «Да хо, алай эсе, имансыз ёлсюн да кетсин», — деди кёсени къатыны. Жан бере тургъан кёсе осуятын эте башлады. «Мен ёлсем, — деди кёсе, — къабыр къазар адамым жокъду. Аны ючюн а мени ёлюгюмю къолан кийизге чулгъап, кешенеге салып къоюгъуз», — деп жан берди. Кёсе ёлдю, къатыны жилямсырады. «Да не этейик?» — деп кёлю бла сорду жашчыкъ. «Да эшек арбаны жегейик да, кёсени ёлюгюн да къолан кийизге чулгъап, арба бла къабырлагъа элтейик. Сен болушмасанг, манга киши болушурукъ тюйюлдю. Кёсени сюйген адам жокъду», — деди кёсени къатыны. «Мен болушайым, харип, санга», — деп, жашчыкъ эшекни арбагъа жекди. Была экиси да кёсени ёлюгюн арбагъа салдыла да, къабырлагъа кетдиле. Ёлюкню элтип барып, бир эски кешенеге сукъдула да, кёсени къатыны арбаны да алып, юйюне кетди. Жашчыкъ а кешенени аллында олтуруп къалды. Кеч кире башлагъанда, кёсе башын кётюрюп къарады. Ол сагъатдан жашчыкъ 2 шайын сурап башлады. «Кёсе, 2 шайыммы!» — деп къычырды жашчыкъ. Кёсе жангыдан ёлдю да, кешенеге тынчайды. Кеч болуп, тёгерек къарангылыкъгъа тумаланнганда, кёсе жангыдан тирилип, башын кётюрдю. «Кёсе, 2 шайыммы!» — деди жашчыкъ. Кёсе башын къолан кийизге букъдурду. Кёсе жашчыкъны кетерин сакълап, юйюне къайтыргъа ашыгъып, жашчыкъ да кёсени къобарын сакълап, экиси да бир-бирин марлап турушалла. Ол заманда юч уручу урлагъан затларын юлеширге къабырлагъа келдиле. Былайда аланы киши кёрмезлигин иги биле элле ол аманлыкъчыла. Уручула тонагъан затларын юлеше тебиредиле. Тонау юлешиу тюз кешенени къатында бардырыла эди. Уручула урланнган затланы юч юлюш этип бошай келгенлей, арада бир алтын бычакъ къалды. Бычакъны юсюнден уручула даулаш болдула. Даулаша келип, бир-бирге сауут кётюрдюле. Ахырында ол уручуладан бири бычакъны сермеп алып: «Мен бу бычакъ бла бу ёлюкню уруп эки этип къойсам, бычакъны манга беремисиз?» — деп, бычакъ бла къолан кийизге чулгъаннган ёлюкню туураргъа керилди. Бычакъны кесине тиеригин сезгенлей, кёсе секирип къопду. Ёлюкню къопханын кёргенлей, уручула хапчукъ-хапурларын да къоюп къачдыла. «Кёсе, 2 шайыммы!» — деп башлады жашчыкъ. Кёсе ол къадар ырысхыны эки юлешип тебиреди. Жашчыкъ а: «2 шайыммы, 2 шайыммы!» — дегенлей турду. Уручуланы къоркъгъанлары бир кесек кетгенден сора, ол кешенеде не этилгенин билир умут этдиле. Сен бар, мен бар болдула. Даулаша келгенде, уручуладан бири барып къараргъа таукел болду. Уручу къоркъа-къоркъа кешенеге жууукълашды. Ол да кешенени терезесинден къарагъанлай, кёсе да уручуну бёркюн сермеп алып, жашчыкъгъа: «Ма 2 шайынг ючюн», — деп берди. Уручу къачып келди да, солууун кючден ала, нёгерлерин болмагъанча къоркъутду. «Не болду?» — деп сордула уручула нёгерлерине. «Не болуп а, не боллукъду? Ол къабырлада бютеу ёлюкле къобуп, ол къадар ырысхыдан адам башындан 2-шер шай ючюн деп берелле. Биз былайдан терк къурумасакъ, ёлюкле бизни да юлешип къоярыкъла», — деди да, уручула алайдан думп болдула. Кёсе ырысхыны юлешип, эки тёбе этип, бирин жашчыкъгъа, бирсин а кесине алды. Алай бла жашчыкъ юйюне 2 шайын да, аны юсюне башха ырысхычыкъ да алып къайтды.